ཡ་གི་ལགས། ཨ་ནཱ་ལུ་བཞག་ཞིནམ་ལས་ད་དཀའ་གནད་ངོ་མ་ཅིག་ད་ནཱ་ལོགས་ལོགས་ནཱ་ལུ་ག་ཅི་ཐོནམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལོགས་ལོགས་འདི་ར་དབང་དབང་ཟེར་ཐོནམ་མས་པ་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དབང་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་ང་གིས་དུམ་གྲ་ཅིག་ཞུ་བཞག་གེ་ལགས། ནཱ་དེ་ཚུ་ལུ་མཁྱེན་ནི་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་སྤྱིར་བཏང་གི་དབང་ཟེར་མི་འདི་ཁོ་ར་གི་ཚིག་གི་འགྲེལ་བཤད་བཟུམ་ཅིག་རྐྱབ་པ་ཅིན་སྔར་མི་དབང་བ་ལ་དབང་བས་ན་དབང་ཟེར་བ་ལགས། ཧེ་མ་དབང་ཚད་མ་ཐོབ་མི་ཅིག་ལུ་ཤུལ་ལས་དབང་ཚད་ཐོབ་ད་ལུ་དབང་ཟེརཝ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་དབང་ཚད་ག་ཅི་ཐོབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཧེ་མ་རང་གི་ལུས་ལྷ་རུ་སྒོམ་ནི་དང་ངག་སྔགས་སུ་སྒོམ་ནི་དང་དེ་ལས་ཡིད་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལུ་སྒོམ་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ལུས་ལྷ་དང་དེ་ལས་ཏེ་ནང་ན་ལུ་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་སྒོམ་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ཐམས་ཅད་ཏེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་གསལ་སྟོང་དབྱེར་མེད་ལུ་སྒོམ་ནི། ཏེ་ཨ་ནི་ལུ་དབང་ཚད་མིན་ནུག་པ། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ལྟོ་དབང་བསྐུར་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་ལུ་དབང་ཚད་སྤྲོད་མས་པ་བླ་མ་གིས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དབང་ཟེརཝ་མས་པ་ལགས། དབང་། ད་ཨ་ནི་དབང་ལུ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་དབང་བཞི་ཡོདཔ་སྨོ་ལགས། བུམ་དབང་གསང་དབང་ཤེས་རབ་ཡེ་ཤེས་དབང་ཚིག་དབང་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་བྱ་རྒྱུད་ནང་ལུ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་བུམ་དབང་ལས་བརྒལ་མེད། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་བྱ་རྒྱུད་སྤྱོད་རྒྱུད་རྣལ་འབྱོར་རྒྱུད་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་བུམ་དབང་ལས་བརྒལ་ཏེ་མེད་ལགས། བུམ་དབང་ལས་ཡང་བརྒལ་ཏེ་མེད། དེ་ལས་གསང་དབང་ཤེས་རབ་ཡེ་ཤེས་ཚིག་དབང་གསུམ་འདི་སྔགས་བླ་མེད་ཁོ་ན་གི་ཁྱད་ཆོས་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་བུམ་དབང་ལུ་ཡང་དེ་ལས་ཏེ་ཆུ་དང་འབྲས་བུ་བུམ་པའི་དབང་། ཆུ་དང་འབྲས་བུ་བུམ་པའི་དབང་། བྱ་བའི་རྒྱུད་ལ་རབ་ཏུ་གྲགས་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཆུའི་དབང་། དེ་ལས་ཆུ་དང་རྡོ་རྗེ་འབྲས་བུའི་དབང་ཟེར་མས་ལགས། བྱ་བའི་རྒྱུད་ལ་རབ་ཏུ་གྲགས་ཟེར་ཕྱག་ཆེན་ཐིག་ལེ་ནང་ལས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཆུ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་བུམ་པ་ནང་ལས་བུམ་ཆུ་གིས་བསྐུར་མི་འདི་མས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་གང་ལྟར་ཆུའི་དབང་དང་དེ་ལས་རྡོ་རྗེའི་དབང་འབྲས་བུའི་དབང་གསུམ་འདི་དེ་ལས་ཏེ་ག་ཅི་ལོ་བྱ་རྒྱུད་ཁོ་ན་གི་ཁྱད་ཆོས་ལགས། བྱ་རྒྱུད་ལུ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ལས་བརྒལ་མེད་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་བུམ་དབང་དང་པ་ར་བུམ་དབང་ཟེར་མི་གི་འགྲེལ་པ་འདི་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་བུམ་པའི་གི་བྱ་བ་གཙོ་བོར་བྱས་པས་ན་བུམ་པའི་དབང་ཟེར་སླབ་པ་ལགས། ད་དབང་འདི་བསྐུར་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་གཙོ་བོ་བུམ་པ་འདི་ཨིན་པས་པ་ལགས། ཇི་ལྟར་བལྟམས་པ་ཙམ་གྱིས་ནི་ཟེརཝ་ད་བུམ་པ་ནང་ལས་ཁྲུས་ཆུ་སྦྱིན། དེ་ལས་ཆུ་ཞལ་རྐྱབ། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་འཕྲལ་འཕྲལ་ར་བུམ་པ་མགུ་ཏོ་བཀལ། དེ་ལས་ཏེ་བླ་མ་མི་བསྐྱོད་པ་བུམ་པ་གསལ། བུམ་པ་བླ་མ་མི་བསྐྱོད་པར་གསལ། དེ་འོད་དུ་ཞུ་བའི་བུམ་པ་འདི་གི་ཆུ་གིས་དེ་ལས་ཏེ་ཨོཾ་བྷ་དྲཱ་ཡ་ཕྱག་འོང་། ཡ་ཕྱག་འོང་ཟེརཝ་ད་བསང་སྦྱངས་སྦེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་གཙོ་བོ་བུམ་པའི་གི་བྱ་བ་གཙོ་བོ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་བུམ་པའི་དབང་ཟེར་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་བུམ་དབང་ལུ་ཡང་དེ་ལས་ཏེ་དུས་འཁོར་འདི་ཚུ་ནང་ལས་དགུ་དང་དེ་ལས་གསར་མ་རྒྱུད་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལས་16་དང་ཏེ་ད་རྫོགས་ཆེན་འདི་ཚུ་ནང་ལས་འབད་བ་ཅིན་དེ་ལས་ཏེ་དྲུག་སྦེ་ཨ་ནི་བུམ་དབང་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ཁྱད་པར་ཕྱེ་ནི་ཡོད་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་བསྡུཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་བུམ་དབང་ཁོ་ར་བུམ་དབང་ལྔ་དེ་ལས་ཏེ་དྲུག་ནང་ལུ་བསྡུ་ཡར་འགྱོ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་བུམ་དབང་ག་ཅི་ལོ་རིགས་ལྔའི་དབང་དང་དེ་ལས་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་གྱི་དབང་ཟེར་ཨ་ནི་དྲུག་ནང་ལུ་བསྡུ་ཡར་འགྱོ་ལགས། བསྡུ་བ་ཅིན་དྲུག་ནང་ལུ་བསྡུ་ཡར་འགྱོ་ལགས། ཏེ་སྔགས་གསར་རྙིང་གཉིས་ཆ་ར་ནང་ལས་བུམ་པའི་དབང་སྟོནམ་ད་ལུ་ཏེ་བུམ་དབང་དྲུག་ནང་ལུ་མ་བསྡུ་བའི་དབང་ཅིག་མེད་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་བུམ་དབང་དྲུག་འདི་དང་པོ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་བུམ་དང་པོ་ཆུའི་དབང་ཟེར་སླབ་པ་ལགས། མི་བསྐྱོད་པ་ཆུའི་དབང་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་བུམ་པ་ནང་ལུ་ཆུ་བཀང་སྦེ་བཞག་མི་འདི་ཏེ་བུམ་མི་བསྐྱོད་པ་ཆུའི་དབང་ཨིན་ལགས། འདི་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་བུམ་པའི་གི་ཆུ་འདི་མི་བསྐྱོད་པ་ལུ་བསྐྱེད། བུམ་པ་བུམ་ཆུ་དང་བཅས་པ་མི་བསྐྱོད་པ་ལུ་བསྐྱེད། མི་བསྐྱོད་པ་འོད་དུ་ཞུ་འདི་ལོག་སྟེ་བུམ་ཆུ་བྱེལཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ལྷ་མེད་པ་ལགས། བུམ་ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་མི་བསྐྱོད་པ་གི་རང་བཞིན་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཆུའི་དབང་འདི་མི་བསྐྱོད་པ་ཟེར། དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་བསྐྱོད་པ་གི་རང་བཞིན་འདི་ཞེ་སྡང་རྣམ་པར་དག་པ་མེ་ལོང་ཡེ་ཤེས་མེ། མི་བསྐྱོད་པའི་རང་བཞིན་འདི་ཐུགས་མས་ལགས། ཐུགས་འདི་བཏབ་ད་ལུ་ཏེ་གསལ་ཏོག་ཏོ་ཐུགས་དཀར་པོའི་ཆ་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཐུགས་མི་འགྱུར་བའི་ཆ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་བུམ་པ་ནང་གི་ཆུ་འདི་དེ་ལས་ག་ཅི་ལོ་དཀར་པོའི་གི་ཆ་ནི་ཐུགས་མཚོན་བྱེད་མས་པ་ལགས། ཐུགས་མི་འགྱུར་བའི་ཆ་གསལ་བའི་ཆ་མཚོན་བྱེད་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་འབད་རུང་བཏུབ་ལགས། གང་ལྟར་ཡང་ཏེ་མི་བསྐྱོད་པ་ཆུའི་དབང་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྣང་མཐའ་རྡོ་རྗེའི་དབང་ཟེར་སངས་རྒྱས་སྣང་བ་མཐའ་ཡས་རྡོ་རྗེ་སྣང་བ་མཐའ་ཡས་ལུ་འགྱུར། སྣང་བ་མཐའ་ཡས་ལོག་འོད་དུ་ཞུ་ཞིནམ་ལས་རྡོ་རྗེ་བཟོ་འབད་ནི་འདི་གིས་དབང་རྫས་ཀྱི་རྡོ་རྗེ་བསྐྱེད་དགོ་མི་འདི་ཏེ་རྡོ་རྗེ་སྣང་བ་མཐའ་ཡས་དབང་འདི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་དོན་གྲུབ་དྲིལ་བུའི་གི་དབང་། དེ་ལས་རྣམ་སྣང་མིང་གི་དབང་། དེ་ལས་རིན་འབྱུང་ཅོད་པན་གྱི་དབང་ཟེར་ཨ་ནི་ལྔ་ལུ་ཏེ་རིགས་ལྔའི་དབང་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། རིགས་ལྔའི་དབང་ཟེར་བུམ་དབང་གི་གཙོ་བོ། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ལྔ་ལུ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་ཆུ་དང་རྡོ་རྗེ་དྲིལ་བུའི་དབང་བྱ་ཡི་རྒྱུད་ལ་རབ་ཏུ་གྲགས་གསུམ་ལས་བརྒལ་མེད་ལགས། བྱ་རྒྱུད་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཕྱག་ཆེན་ཐིག་ལེ་ནང་ལུ་འབདཝ་ད། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་དེ་ལས་ག་ཅི་ལོ་ཆུ་དང་རྡོ་རྗེ་དྲིལ་བུ་ཅོད་པན་དབང་སྤྱོད་པའི་རྒྱུད་ལ་རབ་ཏུ་གྲགས་ཟེར་ད་ཆུ་རྡོ་རྗེ་དྲིལ་བུ་གི་ཐོག་ཁ་ལུ་ཅོད་པན་ཅིག་ཐེབས་ཡོད་པས་ལགས། སྤྱོད་རྒྱུད་ལུ་ཡོདཔ་ད་ལུ། དེ་ལས་རྣལ་འབྱོར་རྒྱུད་ལུ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ད་རྡོ་རྗེ་དྲིལ་བུ་ཅོད་པན་མིང་གི་དབང་གི་ཐོག་ཁ་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་གྱི་དབང་ཟེར་ཡོད་པས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་གྱི་དབང་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ད་བཞེད་ཚུལ་སོ་སོ་ཡོད་དེ་རང་ལུགས་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོ་གི་དགོངས་པ་གཞིར་བཞག་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་རྒྱུད་དང་མཐུན་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་ཐད་ཐོག་ཏུ་ཡོད་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་གྱི་དབང་འདི་ཤུགས་བསྟན་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་བྱ་རྒྱུད་སྤྱོད་རྒྱུད་འདི་ཚུ་ནང་ཡང་ཡོད། ཨིན་དེ་སྦེ་ཟེར་ཏེ་དངོས་བསྟན་ལུ་དེ་ལས་རྣལ་འབྱོར་རྒྱུད་ལུ་ཡང་མིན་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་གྱི་དབང་ཟེར་ད་བྱ་རྒྱུད་སྤྱོད་རིགས་ལྔའི་དབང་འདི་ག་ཅི་འབདཝ་ཟེར་བ་ཅིན་རང་རྒྱལ་བ་རིགས་ལྔ་ཡི་སྐུ་རུ་གསལ་ཐག་ཆོད་པ་ལགས། ཨ་ནཱ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ལྷ་ག་ཅི་ཟེར་རུང་གསལ་ཐག་ཆོད། ཨིན་དེ་སྦེ་ཟེར་རུང་ཕར་ལྟ་གནང་ཐག་མི་ཆོད་ལགས། ཕར་ལྟ་གནང་ཐག་མི་ཆོད་ཚུར་ལྟ་ལྷ་ག་ཅི་གི་བསྐྱེད་རིམ་རྫོགས་རིམ་སྒོམ་རུང་སྒོམ་ཐག་ཆོད་རིགས་ལྔའི་དབང་ཐོབ། ཏེ་ཨ་ནི་ཕར་ལྟ་གནང་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་ནི་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་གྱི་དབང་འདི་ཞུ་དགོ་ཡ་ལགས། རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་གྱི་དབང་ཟེར་མི་འདི་རང་ར་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་སློབ་དཔོན་སྦེ་དབང་བསྐུར་མས་པ་ལགས་ཡར་བླ་མ་གིས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་རང་སློབ་དཔོན་འགྱུར་མི་ཨ་ནི་འབད་ནི་ཕར་ལྟ་འདི་དབང་གནང་ཐག་ཆོད་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་ད་བྱ་རྒྱུད་ལུ་བུམ་པའི་དབང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཅིག་ཡོད་ལགས། ཏེ་གསང་དབང་ད་ཨ་ནི་ཅིག་འདི་རྒྱུད་སྡེ་བཞི་ག་ར་གི་ཁྱད་ཆོས་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ཁྱད་ཆོས་འདི་ཏེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་གསུམ་རྒྱུད་སྡེ་འོག་མ་གསུམ་ནང་མེད་མི་འདི་སྔགས་བླ་མེད་ཁོ་ནའི་ཁྱད་ཆོས་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གསང་བའི་དབང་ཟེར་མས་པ་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གསང་བའི་དབང་འདི་ག་ཅི་སྦེ་གསང་བའི་དབང་ཟེར་སླབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་བླ་མ་ཡབ་ཡུམ་གྱིས་གསང་བའི་གནས་ལས་བསྐུར་བས་ན་གསང་བའི་དབང་ཟེར་འགྲེལ་བཞག་པ་ཅིན་བཏུབ་ལགས། ད་ལྟོ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཡབ་ཡུམ་གཉིས་འདི་སྙོམས་འཇུག་འབད། སྙོམས་འཇུག་འབད་དེ་བླ་མ་གི་དཀར་ཆ་དང་ཡུམ་གྱི་དམར་ཆ་གཉིས་འདི་ཕབ། ཕབ་ཞིནམ་ལས་བླ་མ་གཉིས་ཀྱིས་མར་གསང་བའི་དབྱིངས་ནང་ལུ་དེ་ལས་རང་གི་ལྕེ་མར་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་གསང་བའི་གནས་སྦྱོར་མཚམས་ལས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་དཀར་དམར་གཉིས་བདུད་རྩི་དཀར་དམར་རང་བཞིན་འདྲེས་པ་འདི་རང་གི་བླང་། ལྕེ་ནང་ལུ་ཐིམ། ལྕེ་ནང་ལུ་ཐིམ་ད་ལུ་བླ་མ་རྟོགས་ལྡན་ཆོས་སྐུ་དངོས་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་རང་གི་སྐྱོད་མ་ལས་ཟེར་བ་ཅིན་གྱི་ར་བདེ་སྟོང་མངོན་དུ་གྱུར་ཚུགས། རིན་པོ་ཆེ་སྦྱོར་བ་འདི་ཚུ་ལུ་བདེ་སྟོང་མངོན་དུ་གྱུར་ཚུགས་པས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ཕར་ག་ཅི་ལོ་ད་དབང་གི་ཁྲིད་འདི་ཚུ་ཏེ་ཕར་དཔེ་ཆ་འདི་ཚུ་ནང་ར་ཏེ་ལྕེ་བླང་བར་མི་འོས་ཏེ་ཟེར་ཐོན་མི་འདི་ར་ཨ་ནི་མས་པ་ལགས། ཏེ་བླ་མ་ཡབ་ཡུམ་གྱི་སྦྱོར་མཚམས་ལས་ལྕེ་བླང་དགོ་པས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་བླ་མ་ཡབ་ཡུམ་གྱིས་གསང་བའི་གནས་ལས་བསྐུར་བས་ན་གསང་བའི་དབང་ཟེར་བུམ་དབང་གསང་དབང་ཟེར། ད་ཤེས་རབ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་དབང་ཟེར་མི་འདི་གཞན་ལུས་ཤེས་རབ་མ་ལ་བརྟེན་ནས་བསྐུར་བས་ན་ཤེས་རབ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་དབང་ཟེར། ད་བླ་མ་སྦྱོར་མཚམས་ལས་སྦེ་དེ་ལས་ཨ་ནཱ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ད་དང་པོ་བུམ་པའི་དབང་འདི་ག་ཅི་ལུ་དབང་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་བསྐྱེད་རིམ་སྒོམ་ལམ་བསྐྱེད་རིམ་སྒོམ་པ་ལ་དབང་ཟེར་དོ། བསྐྱེད་རིམ་སྒོམ་ཞིནམ་ལས་བསྐྱེད་རིམ་བརྟན་ཏོག་ཏོ་བཟོ་དགོ་ལགས། ཏེ་བསྐྱེད་རིམ་བརྟན་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཙམ་ཅིག་གསང་དབང་བསྐུར་དགོ་ལགས། ད་དབང་པོ་རིམ་གྱིས་པ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གསང་དབང་བསྐུརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་བླ་མ་ཡབ་ཡུམ་གྱི་གསང་བའི་གནས་ལས་ཏེ་བདུད་རྩི་དཀར་དམར་བླང་ཞིནམ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཏེ་རང་གི་ནང་ན་ཡོད་པའི་ཐིག་ལེ་དཀར་དམར་ཏེ་གཏུམ་མོ་ཨ་ཐུང་གི་དེ་ལས་ཏེ་དམར་ཆ་ཨ་ཐུང་དང་དཀར་ཆ་དེ་ལས་ཧ་མིག་གཉིས་འདི་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྦྱོར་བ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་རླུང་སྒོམ་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་སྒོམ་ནི་ལུ་དབང་བ་ལགས། ལམ་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ། ཏེ་ཨ་ནི་ལམ་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་སྒོམ་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་རབ་འདི་དང་གཅིག་མཚུངས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་རྩ་རླུང་དབང་ཐོབ་པ་མས་ལགས། རྩ་རླུང་ལུ་དབང་ཐོབ་པ། འབྲིང་འདི་རྩ་རླུང་ལས་སུ་རུང་བ། ད་ཐ་མ་འདི་ཏེ་རྩ་རླུང་རྡོ་རྗེ་ཆུ་འདྲེན་ནུས་པ་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་གསུམ་དང་ལྡན་མི་གང་ཟག་འགྱུར་ཚརཝ་ད་ལུ་དབང་གཉིས་པ་གིས་བསྐུར་ཞིནམ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཉམས་ལེན་འབད་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་བླ་མ་གིས་ལོག་འབོ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཤེས་རབ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་དབང་བསྐུརཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་རིག་མ་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ་ཅིག་བསྟན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ཤེས་རབ་མ་ཅིག་བསྟན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་རང་ལུ་བྱིན། དེ་ལས་ཨ་ནི་ཤེས་རབ་མ་ལུ་སྦྱོར་བ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཐིག་ལེ་འཕོ་མ་འཕོ་ཡར་སོ་ནུག་པ། དེ་ལས་ད་རྡོ་རྗེ་ཆུ་འདྲེན་ཡར་སོ་ནུག་ཐ་མར། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་ཤེས་རབ་མ་འདི་ལུ་སྦྱོར་བ་འབད་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་ཐིག་ལེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ནང་ན་ལུ་བདེ་བ་སྐྱེ་བཅུག་ཞིནམ་ལས་ཐིག་ལེ་ཕར་བཅུག་ཞིནམ་ལས་ཐིག་ལེ་ཕར་ལྟ་མ་འཕོ་བ་ཡར་ལྟ་ཡར་ལྟ་འདྲེན་ཏེ་རང་གི་ཐིག་ལེ་འདྲེན་པའི་ཐོག་ཁ་ལུ་ཏེ་ཤེས་རབ་མ་གི་ཐིག་ལེ་དམར་ཆ་དེ་འདྲེན་ཏེ་ཏེ་ཡར་བདེ་ཆེན་འཁོར་ལོ་ལུ་དེ་ལས་བཙུགསཔ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཆོས་སྐུ་བདེ་སྟོང་མངོན་དུ་གྱུར་ཚུགས་པས་པ། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་བདེ་སྟོང་མངོན་དུ་གྱུརཝ་ད་ལུ་འཕོ་མེད་བདེ་བ་ཆེ་ཐོབ་ཤོག་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་མས་པ་ལགས། འཕོ་བ་མེད་པའི་བདེ་བ་ཐིག་ལེ་མ་འཕོཝ་ག་ལས་བདེ་ཆེན་ཏེ་བདེ་སྟོང་དབྱེར་མེད་འདི་ཐོབ་མས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཤེས་རབ་གཞན་ལུས་ཤེས་རབ་མ་ལུ་བརྟེན་ཐོབ་ནི་འདི་གིས་འདི་དབང་འདི་ཏེ་ཤེས་རབ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་དབང་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ག་ཅི་ལོ་ད་ཏེ་ཤེས་རབ་མ་གི་དབང་འདི་ཚུ་ནང་ཡོདཔ་ད་ལུ་ཁྱེར་ཅིག་ཁྱེར་ཅིག་སེམས་དཔའ་ཆེ། ཁྱེར་ལ་མཆོད་པ་ལྟར་དུ་བགྱི་ཟེར་མི་ཨ་ནི་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཤེས་རབ་མ་འདི་བླ་མ་གི་འབདཝ་ད་ཡར་རིག་མ་གི་རྩ་ལས་ཅིག་ལས་བགྱིས་མེན་ན། ཏེ་མོས་པ་གི་འབདཝ་ད་རིག་མ་ཐོབ་པས་འབད་དགོ། ཏེ་ཨ་ནི་རིག་མ་འདི་ཏེ་རྒྱ་གར་ནང་ལུ་གྲུབ་ཐོབ་འདི་ཚུ་ཡོདཔ་ད་ལུ་དངོས་སུ་སྦེ་རིག་མ་བྱིན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་ཁྱེར་ཅིག་ཁྱེར་ཅིག་སེམས་དཔའ་ཆེ། ཨ་ནི་ཏེ་ད་ལྟོ་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའ་ཆོས་ཀྱིས་ཏེ་ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་རིག་མ་འདི་འབག་ཟེར་ཁྱེར་ཁྱེར་སོང་ཟེར། ཁྱེར་ལ་མཆོད་པ་ལྟར་དུ་བགྱི། ཏེ་ཁྱེར་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ལྟ་བུ་ར་མཆོད་པ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་བདེ་སྟོང་ཕབ་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་དེ་བཞིན་འཁོར་ལོ་ནང་ལུ་ཏེ་ཐིག་ལེ་དཀར་དམར་གྱི་མཆོད་པ་གིས་གང་བཅུག་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གང་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་བདེ་སྟོང་མངོན་དུ་གྱུར་ཚུགས་པས་པ། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གཞན་ལུས་ཤེས་རབ་མ་ལུ་བརྟེན་བསྐུར་མི་འདི་ལུ་ཤེས་རབ་ཡེ་ཤེས་དབང་། ད་ཨ་ནཱ་ལྷོདཔ་ད་ལུ་དཀའ་གནད་ག་ཅི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ད་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་ཇོ་བོ་རྗེ་དང་དེ་ལས་ག་ཅི་ལོ་ད་པཎྜི་ཏ་མངམ་ཅིག་ར་གསུངས་ཏེ་ཡོད་པ་ལགས། པཎ་གྲུབ་མངམ་ཅིག་ར་དེ་ལས་ཏེ་དགེ་སློང་ལུ་དེ་ལས་དབང་གསུམ་པ་འདི་བསྐུར་ནི་མེད་ཟེར་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་གི་དགོངས་པ་འདི་ག་དེ་འགྲེལ་དགོཔ་སྨོ། ཇོ་བོ་རྗེའི་ལམ་སྒྲོན་འདི་ཚུ་ནང་ར་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་ལམ་རིམ་ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་འདི་ལུ་དགོངས་པ་ག་དེ་སྦེ་འགྲེལ་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དགེ་སློང་ལུ་ཨ་ནི་མ་གི་དབང་འདི་བསྐུར་ནི་མེད་ཟེར་མི་འདི་དངོས་སུ་དགེ་སློང་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་རིག་མ་བསྟེན་ནི་མེད་ཟེར་ཨིན་ལགས། ཏེ་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དབང་མི་ཐོབ་པས་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ཡིད་ཀྱི་རིག་མ་ལུ་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་རིག་མ་གི་ཏེ་རྒྱུད་ནང་ལུ་ཏེ་ཡིད་ཀྱི་རིག་མ་དང་སྣོད་ཀྱི་རིག་མ་ཟེར་གཉིས་ཡོད་པ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཡིད་ཀྱི་རིག་མ་ཏེ་སེམས་ཀྱི་རིག་མ་ལུ་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་རྡོ་རྗེ་ཕག་མོ་སྦེ་སྒོམ་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་སྤྱོད་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་ཡིད་དབང་སྦེ་བསྐུར། ད་ལྟོ་འདི་ག་ར་དགེ་སློང་གཞིར་བཞག་གི་དབང་བསྐུར་མས་པ་ལགས། བླ་མ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་རིག་མ་དངོས་སུ་མེད་པས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་དགེ་སློང་ལུ་ཡིད་ཀྱི་རིག་མ་ལུ་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་བདེ་སྟོང་ཕབ་ནི་ཡོད་ཟེར། ད་ལྟོའི་དཀའ་གནད་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་དགེ་སློང་གིས་དེ་ལས་དངོས་སུ་རིག་མ་འདི་མ་པ་ལས་བསྟེན་ད་མི་ཆོག་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་རང་ལུགས་རྗེ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ལས་མར་ད་འདི་ཏེ་བཞེད་ཚུལ་ཨིན་མས་ལགས། འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་གོང་མ་འདི་ཚུ་གི་བཞེད་ཚུལ་ཨིན་མས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དགེ་སློང་གིས་ཏེ་རིག་མ་འདི་མ་པ་ལས་བསྟེན་ད་མི་ཤེས་པས་ལགས། ཏེ་ད་དབང་བཞི་པ་ནང་ལུ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་རིག་མ་ལུ་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་བདེ་སྟོང་ཕབ་སྟེ་དེ་ལས་བདེ་སྟོང་གི་ཡེ་ཤེས་ནང་ན་ལུ་ཏེ་བདེ་བ་འགྱུར་མེད་ཀྱི་བདེ་བ་འདི་མངོན་དུ་གྱུར། རྒྱུན་ཆགས་ཀྱི་བདེ་བ་ཏེ་སེམས་གསལ་ཏོག་ཏོ་འདི་གི་ངང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་རྒྱུན་ཆགས་ཏེ་འགྱོཝ་མས་པ་ལགས། ཉིན་མཚན་མེད་པར་འགྱོཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་བདེ་སྟོང་གི་ཨ་ནི་ངང་ལུ་འགྱོ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ངོས་བཟུང་མ་ཚུགས་པར་ག་ཅི་ཨིན་ན་བླ་མ། ཏེ་ཨ་ནི་བླ་མ་ལུ་ཞུཝ་ད་ལུ་ཏེ་བླ་མ་གིས་ངོ་སྤྲོད་འབདཝ་མས་པ་ལགས། བླ་མ་གི་ཚིག་གིས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཟེར་སླབ་ཨིན།